اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 اللهم صل على محمد. Гьалиги заманда не башгъа къайда да бардыр. Яр бир тюкени барлар бола, савдюгери барлар бола, не де бир оьзю айтагъан кюйде иши юрюмей къалгъан адамлар бола. Бир сюрюнюп къалгъан, бир зат болгъан. Яр, магъа бир этген зат бар, дей. Мени къоймай тура, дей. Мен билемен, точно, дей, шо адам мени уьстюмде ишлеп тура, дей. Шулай яшавда бир болгъан четимлигине, оьзю сюрюнген затгъа бир башгъа Алиден, Патматдан, Валиден шулай гёрюле, къардашлар. Мен къаратма баргъан эдим, олар сагъа шунчакъы зат этилген, сен шулай этмесенг ярамай деп айта. Негер оьзгер яхшы болса да, خيره وشره من الله. Иманны рукнуларындан яхшысы да, яманы да бизге болгъан зат, бусурман адам, Аллагьгъа мен инанаман деп айтагъан адам, яхшы болса да, яман болса да, биз Аллагьдан гёрме герекбиз, къардашлар. Аллагьу Тааладан ихтиярсыз бир зат да болуп болмай. Аллагьу Таала бизин сына къарайдыр, шолай затны берип. Аллагьу Таала бизин эс тапдырма сюедир, мисал учун. Негер ондан-мундан бизин бир адам да бизге буюрулгъан рызкъыны бир адам да бир капегин де алып болмай. Бир адам да бизге буюрмагъан затны Аллагьу Тааладан ихтиярсыз бизге гелтирип берип де болмай, къардаш, Аллагьу Таала ону юрегине салып тюгюл эсе. Негер биз гьар кимден ондан-мундан гёрме башласакъ бир болгъан затланы, биз ислам динни ёлундан чыгъып къалабыз, къардашлар. Къоркъув бар бизге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам асгьабларындан сыйлы Ибну Масъуд айта, Ибну Масъудну уланы Абдуллагь. Пайхаммар айтды, дей: «ما خلق الله من صباح يعلم ملك من السماء ولا في الأرض ما يصنع الله في ذلك اليوم». Аллагьу Таала бир малайикни де яратмагъандыр, дей. Бир малайик де ёкъ Аллагь яратгъан, дей. Аллагьу Таала шу дюньяны гюнлерине шу гюн не этегенин, Аллагь не этегенин бир малайик де билмей, дей, къардаш. Пайхаммар айта саллаллагьу алайгьи васаллам. Не кёкде болуп, не ерде болуп, бир малайик де билмей Аллагьу Таала не этегенин, дей. «وإن العبد له رزقه». Шо къулну Аллагь янындан оьзгер гёрсетилген рызкъысы бардыр, дей. «فلو اجتمع عليه الثقلان». Эки де махлукъ жыйылса да, деп айта. Ай, инсан булан жин жыйылса, шу адамгъа барагъан рызкъыны Аллагь янына гёрсетилинген, биз шону барма къоймай алдын алабыз деп айтып. Дагъы «أن يصدوا عنه شيئا من ذلك ما استطاعوا», шогъар гючю етмес деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къардаш. Шогъар гючю етмес деп, инсан булан жин бирче шулар къыйышып, бирче къыйышып, шо адамгъа яманлыкъ этип, шону алдын алажакъбыз биз деп айтып, шогъар Аллагьу Таала гёрсетилген Аллагь янындан рызкъыны, шону инсан булан жин ону алдын алып болмажакъ, дей. Негер Аллагьны алдында бизге гёрсетилинген рызкъы биз, биз шону къайда барсакъ да. Сизге оьлюм етишегендейин деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, имам Тирмизиде риваят этилген гьадисде. Шо кюйде сизин рызкъыгъыз да талап этедир, сизге етишедир, дей. Биз рызкъы деген заманда Аллагьу Таала гьувар-Раззакъ, Аллагьны Ар-Раззакъ деп айтагъан аты бар. Аллагь оьзю рызкъы бередир деп айтып. Рызкъы нечик бере Аллагьу Таала? Гьали бир адамны 50-60 йыл оьмюрю бар буса, масала, гьали биз англайгъан тил булан айта, бюджетни принимать этме тарыкъ дей. Районлагъа центрден ондан йибере, федеральныйдан, мундан районлагъа йибере, бюджетни принимать этип, гьар районлагъа пайлай. Неге? Шо йылгъа шо оьзюню бюджетин шолар харжлап, кюйлеп, оьзюню тарыгъына, герегине болдурма тарыкъ, мисал учун. Шо кюйде Аллагьу Тааланы янында къарарлангъан, къадарлангъан инсанны оьзюню бюджети бар уьстюнде, нечик, не ашажакъ, не этежек, не болажакъ шу. Бизге шону Аллагьу Таала дафъатан, оптом деп айтып, масала, бир инсан 70 йылны узагъында, ола бир 50 миллионну шо харжлай буса оьзюню яшавунда, уьй тиге, машина ала, не эте. Ма сагъа 50 миллион акъча, сени ихтиярынгда, шуну 70 йыл сени оьмюрюнгде бар, сени 70 йылынга пайла деп айтып, бизге Аллагьу Таала шо ихтиярны бизин къолубузгъа берип къойгъан болгъан буса, шону бир йылдан аппаравун чыгъаражакъ эдик биз. Шо саялы бизге Аллагьу Таала, къардашлар, бизге гюнлюк ризкъыны оьзю пайлап, оьзю бизге не этме тарыкъ, шо 70 йылгъа бизге гёрсетилген зат Аллагьу Таала къургъан низам бу. Бизге бирден берип къоймагъан Аллагь, ма, сени ихтиярынгда сагъа гёрсетилген зат, сен шуну сюйсенг тез битдир, сюйсенг геч битдир деп айтып, Аллагь бизге бермеген. Альгьамдулиллагь, уллу макътав Аллагьгъа. Бугюн бу касбу эте. Бу касбудан ризкъысы битсе, Аллагьу Таала юрегине салып, о таксист бола, ондан гьайванчы бола, ондан бавчу бола, ондан не билейим мен. Шу кюйде Аллагьу Таала инсанны гьакъылда бир затны къыйышдырып, шо огъар, оьзюгер гёрсетилген ризкъыны оьзю, يقسم بين الناس, инсанланы арасында Аллагьдыр пайлайгъан ону, къардаш. Муна шулай ризкъычы Аллагь. Аллагьу Тааланы янындан гёрсетилген ризкъыны инсан булан жин бири де алдын алып болмас деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Негер булай болуп къалгъан заманда, четимликлер болуп къалгъан заманда биз: «О этдим гюн, бу этдим гюн, о я, о къоймай тура магъа, о не этип тура?» — деп айтып, негер бир 50 йыл, 10 йыл, 3 йыл, 2 ай алдын бирев булан эришген буса, сразу шогъар юреги гетип: «А, муна гьали шо магъа шулай этип тура». Олай затлагъа поддаваться этме ярамай бусурман адам, къардаш. Хайригьи ва шарригьи миналлагь. Яхшы болса да Аллагьдан, Аллагь магъа рагьмат этип турадыр. Яман болса да, гьа, мени бир хаталарым бардыр, Аллагьу Таала магъа эс тапдыра тура бугъай деп айтып, шулайына ойлашма герек бола герти бусурман, къардаш. Биз Аллагьгъа ортакъ тутгъан болуп, олай этип къоюп боламы о адам? Шолай оьзюню ожагъында берекет болсун учун, оьзюню ризкъысы да эркин болсун учун бизге Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи васаллам айтгъан гьадислер бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьйретген къайда бар, къардашлар, бизге. Ан Усман радияллагьу ангьу, Усман асгьаба. Къарайыкъ, къардашлар. Бу гьадисге де къарайыкъ, бизин юрюшюбюзге де къарайыкъ. Не деп айта Усман халифа? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар айтды дей: «نوم الصبحة يمنع الرزق». Имам Байгьакъи риваят этген гьадис, Агьмаддан булан бирче. «نوم الصبحة يمنع الرزق», — дей. Эртенги юху оьзюгер гелеген ризкъыны берекетин тайдырагъан затдыр деп айтды дей, къардашлар. Пайхаммар айтды деп айта шуну. Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи васаллам гери ургъан, дагъы, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النوم قبل طلوع الشمس. Гюн чыкъгъынча ал якъда юхлайгъан юхудан Пайхаммар гери урду, къардашлар. Юхламагъыз шо вакъти дей. Аллагьу Таала эртен танг белги бергенден башлап гюн чыкъгъынчагъа ризкъыны бередир. Аллагь пайлайдыр, берекет саладыр шо гюн этген касбунга, шо гюн этген ишинге, шо вакъти этген затгъа Аллагьу Таала оьзюню баракатын саладыр деп айта. Шо арта, къардашлар, не этсенг де, савдюгеринг этсенг де, бавунгну къазсанг да, гьайвангъа къарасанг да, къатынгиши, ожакъны башын тутгъан, эртен намаз къылып, шо намазы булан аш булгъап, хамур салса да, шону ожакъ савлай ашай. Шону ичинде баракат боладыр деп айтды дей, къардашлар. Негер бу айта да муну? Навму, عن النوم, дагъы, قبل طلوع الشمس. Тулуи шамс не вакътидир гьалиги заманда? Гюн чыкъгъынча. Танг белги бере, эртен вакътиси, эртен намазны вакътиси гире. Эртен намазны вакътиси гире. Гюн чыкъгъынча шу аралыкъда юхламакъны гери ургъан. Лап да менден башлап биз сюеген зат, шу этип намазны тез-тез, тёшегибиз сувугъунча барып ятмакъ. Лап Аллагьу Таала бизге ризкъыбызны да береген, лап ишибизни де юрютеген вакътини юхулу оьтгеребиз. Хантав къайда да, къардашлар. Эртен намазгъа баргъан гиши жамаат намазгъа, намаздан къайтса шо адам, 7-ге ярымда шо адам уьюнде бола. 7-ге, не лап сабур къылып гелсе де, 7-ге ярымда шо адам уьюнде бола, къардашлар. Вирти къуллугъу бар адам, шо къуллугъун этме олтурса, бир 40 минутну ичинде, лап узакъ къалса, 1 сагьатны ичинде шо къуллугъун этип бите. Гьа, гьали бугюн бу сагьат, гюн чыгъагъан вакъти, 7 битип, 17 минут гетсе, гюн чыгъа, тулуъу шамс гьали. 7 битип 17 минут деп айтмайман, 20 минут деп айтып къоюп, 3 минутну къошуп. 8-ге 20 минут юрюсе, гюн чыгъа. Шу заманны, намаздан гелген заманны, гьазир ятып къалмай, шу ярым сагьатгъа Къуран охусайны, къуллугъунг этсейни, шу аз аралыкъда, булай алгъан заманда. Муна шу вакътини юху булан оьтгерме гери ургъан, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ай, уллу асси болуп, гюнагьлы болуп, жаваплы болуп къалмайсан. Эй, бусурманлар, умматым, юхламагъыз. Аллагьу Таала оьзюню рагьмуну, баракатны къапусун ачгъан вакъти Аллагьдан дуа этигиз, рызкъы талап этигиз деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьйретеген вакъти, къардашлар. Гьа, биз булай затлагъа хантав болабыз да, я, мени сатывум токътап къалгъан, шу магъа бир зат этген бугъай. Я, бу ягъындан ахтарып къарасанг, ноль. Жамаат намазгъа барамысан, бармай. Олай этемисен, этмей. Булай этемисен, этмей. Я, булай турагъанынг яхшы. Булай, бу къайдада барагъанынг яхшы. Къардашлар, бар затны булай оьзюнден де, мени не айыбым, не кемчилигим бар экен динге бакъгъан якъда деп айтып, оьзюнден башлап къарама тарыкъ бола. 8-ге 17 минут юрюдюмю? Шо 17 минутунда, 20 минут деп айтайыкъ. Шондан сонгу туруп геч болгъан адам эртен намазны оьтгерген адам шо, къардаш. Гюн чыкъды, эртен намаз, шо ишракъны вакътиси геле. Шо намаздан сонг юхламай, бир ярым сагьат, 40 минут не затдыр? Шо юхламай, шону оьтгерип, шо 8-ге 20 минут юрген заманда мен ният этдим эки ракаат ишракъ намаз къылмагъа деп айтып, ишракъ намаз да къылып ятып къал дагъы, тюш болгъунча юхла, жан сагъа сёйлемей. Бу ерде эртен намазынг да бола жамаат булан, ишракъ намазынг да бола жамаат булан. Зат уьйде. Ишракъ намаз чы уллу намаз, къардашлар. Уллу Пайхаммарны суннатларындан. Амма шу 8-ге 20 минут юрюгенден сонг артда къылагъан адам эртен намазны туруп, шу намазын оьтгерген адам, мен ният этдим къалгъан эки ракаат эртен намазымны тёле къылмагъа фарз, Аллагьу акбар деп айтма герек бола шу. Шу тёлев намаз, оьзюню намазны вакътиси чыкъгъан шу адамныки, къардаш. Намаз болмай гюн чыкъгъандан сонг. Мунда гьали бу къыш вакъти булут, булай чакъ къарангы гёрюнген булан, бу намаз, гьали гюн лав этип чыкъгъан вакъти болуп токътай. Муна шу вакътисинде сиз талап этсегиз, дей, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи васаллам, сизин ишигиз юрюжек деп айтып бизге билдире. Фатимату Загьра бинти Мугьаммадин саллаллагьу алайгьи васаллам, Пайхаммарны къызы. Бу айта, не деп айта? قالت: مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا مضطجعة متصبحة، فمر فحركني برجله. Шу эртен намаздан сонг шу этдир бир янтайып тура эдим мен, дей. Намаз къылып янтайып тура эдим, дей. Шо заманда атам мени оьтюп барагъанда къырыйымдан уьйде аякъларыма багъып, аягъымдан туртду, мени тербетди, дей. Къызым, тур, бу вакъти юхлайгъан вакъти тюгюл, гюн чыкъгъанда юхларсан, тур деп айтып, мени тургъузуп уятды атам мени, дей. Фатимату Загьра айта. قال, айтма да айтды, дей, ثم قال: يا بنية، قومي اشهدي رزق ربك، ولا تكوني من الغافلين. Гьей къызым, тур, Аллагь Таалагъа тиле, ялбар, ризкъынгны тиле, ахыратынгны, дюньянгны тиле Аллагьгъа. Бу юхлайгъан вакъти тюгюл, Аллагь не тилесе, не дуанга жавап береген вакъти шу деп айтды, дей. Сен гъапуллардан болма, къызым, деп айтды, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. فإن الله عز وجل, гьакъ Аллагьу Таала, يقسم أرزاق الناس ما بين طلوع الفجر إلى طلوع الشمس. Гьакъ Аллагьу Таала инсанланы ризкъыларын пайлайдыр, ай, бередир. Ай, Аллагьу Таала рагьму саладыр ол алай адамлагъа, алай вакътиде, танг белги бергенден башлап гюн чыкъгъынча шу аралыкъда гьаракат этгенлеге деп айтды, къардаш. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню къызы Фатиматгъа айтгъан сёзлер, къардашлар, шулар. Эгер биз шулай гьаракат этсек, бажарсакъ, Аллагьу Таала да рази болажакъ, Пайхаммар да рази болажакъ. Иншааллагь, касбубузгъа, ожагъыбызгъа баракат да болажакъ, къардаш. Шу бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтып, оьзю де этип, гёрсетип къоюп гетген ёл. Аллагьу Таала тавпикъ берсин магъа да, сизге де. Шугъар мен кёп бар, шуну аз затын айтып къоюм, кёп затын айтсам, бири къалып, бири тайып къалма болур эсибизде. Гьали шу аз зат. Шугъар уьйренип къарайыкъ, бир аз замангъа нечик бола экен. Шугъар гючюбюз чатамы, чатмаймы? Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.